Amito lok kede wun co. Amito penyo apeny acel, aryo, adek koro. Dakoni, nyo apaeni, nyo girlfriend-ni ame itye bedo kede i caa-ni, ka tic itur oko, pwod romo medde kede bedo kedi? Ya pe. Owoteni ame ibedo kedgi, iwok, igalo waŋ i weekend, i sharing wunu jami apol, ka tic itur oko, ba i caa-ni, will they still be your friends? Gin atye amito kobo en, ka itye aber, jo mito bedo aceggi kedi, daŋ owote bedo apol. Ento ka pe itye aber, owote bedo anonok. Pe ni atye amito kobo ni ipe kede owote abeco. Ento, ka i caa ame ginnoro pe i ciŋi, will they still be your friends? Will they still be around you? Ya pe. Okay, onyo kok keti, owoteni me ka tic, ame doŋ ina kedgi, ame doŋ imiogi cawa atek, lo naka jo ame kok keti your OBs, your OGs, jo ame pe tye atic, ame inenogi i waŋ a piny woki. Mogo daŋ doŋ ka akato pe daŋ amoti, pe daŋ ogoyi cim. Kok keti, ticci te ya te rwenyo oko ba i caa-ni. Owoteni me ka tic ca, pwod daŋ teri kit a yam jo teri kede? Ya pe. An koma tye amito agamba. Lok tye ka acel keken. Ka ticci no, onyo girlfriend-ni no, kede owoteni no ame imaro wot kedgi oko, onyo jo me ka tic ame bedo kedgi atek, gwoko, myero ibed ame wii tye atic. Pien i caa moro keken, ginnoro romo timere kittoro keken. I caa moro keken, wii te mor arac.